Yikrachio Khoktepi, aka Dr. Bijano. Osi Bozo Erafi, Anungachio, Secretary, Government of Nagaland. Elani kido Bozo Inzolo Momte. Then I share sa niyo programme shilo. Ichonga shilo ro shisa kiu jema yana nte thantanga montso ni piaka. Ete Lotha Academy President, Yikrachio Father Abraham, elani DC Wokha, Angom Ateng, yes. Oyi, shilo Khoktepi, or Lotha Lishop, shilo esa nte topvü, uming tsitsin na pilo, ncholia. Elhoe, eramoe, kvütata vancho sana, oyi, officers, general rei, elani kido, ekhae yan, ore kvütata vancho sana, nte topvü, ateng ina ha, emata sana. Zon zu boshi tana, shilo ro, oshom zo te shilo chi, elame matana, elamo zo. Oyi, shisa kyo atan chi, chokor zo, ana, oyi, Richard Limatan ha, Salom nia pi hua, ni long cha ka ta, ni zir hua ka, I hope you understand. Oyi, shilai chungporo chong, ete students, oyi, chini pe mo asung, elani fun ko school jilo na, kvütata emung yana, kenza, osi oken pe nga tu tsso sana, elam emung yana, engacho. Ei ta lo chong, aporo, amo, mekana aporo amo, motsü re jo, Lotha jo, ete jo na eka na, apo motsü re ra ezo jo. Kama mo kon ji jina cha ro, em mo si jo lo to a nchümache. Tole to a, ena ma e che la ma che sa, oeran to ha lam che, ka ho lam che, oto i ta ka. Zong zong bo shi sa yakchia chang chi, ana zong mo ji sa to len to ya, i de ro chi to na. Kama ekhae yan kvütata ro vancho sana, nte topvü ji ni po cho kin de mai to ko, olan de so to, de randan nia. Hello ji, eramoe elam mata ro ma. Kama chi la sa ro zong zong. O hello, to sana to, ete Wokha Town Colony Chairman kvüta ro ma na. O kher ka chi zada wa, nchu tirok to kvüta wa han ma, montso to. Kala colony jo de no, tam ro se tolia. Kama topvü na, na rocho sa ni ko, elame chom ka se to a nchüma. Programme shi sa wa chen, ana kudio da en to ki ki, oto programme ya ma, na jo nya so so la. O India ni so so la. To sa chi da ka si, nchüng no jo. Oyi ana ha yencho ko jo. Ombo yencho ko jo to si June tuk ta cho. Kama June tuk ta ji hapta eni sulong bo hi chak la na kama, e hi lang ko jo jina, any personal contact, personal thi dau tu yu dam. Tolia, hi sho ka sai thang ni, ana so mo ji jo, shi sa programme te si, chu ni, e da chi mo so, tolia ko yakchia, e kyo mo de pi che sa da, ochia chon chi ze da ka to, nte, an chi lo ko che. Zong mun shi sa, Lotha yi zong mun zong di ki mang yan ji lau ji zong, ete Lotha yi ji mung ka du zong ka dai mi. Tole du ha, ete ji ka, ete ji ki, osi, ete nzon zong chung ri. Oyi ho jiang jilo, dra ka da, oyi ki da. Kama to so, so ji zong na, oyi ji tung zong da so dai mi. Tole ta wa ete vanta lan, olan taro ji shilo. Oyi, ni ni na, ra kai ki en jilo wala. Kama hoji sa, zong zong po ji zong, o chi la jilo na, zong zong po ka to ji, cho da chi la ka. E pai mo jo, ete social media lo se na, ete Lotha yi zeng, mekana yiren da, ho jiang jilo dong kai ki, elam me lam da, elam me ki da, elam elan cho da, to jilo ha yak cha mo la. Hoji e pa ni na chung ki sana, ete Lotha yi ji, elam se cho la do to ye sa, to han cho la ka, kama to sa to chi cho na. Ete lam mo cho na, elicho da ya, to chi cho na. Hoto sa tsoi ji tsungwa dan chang, o shong wai tsungwa jo, oyi shi sa ro he lo te shi ji tsungwa, a tsungwa na tsung gang tsi yu dai sa, opportunity mang tsung dai sa, oyi khi sho gi sai te ni, a te ni na ha emata o tsok ka, a te ni yo ji tsok na to ha so. Oto chok si apo po ji cha mi zer le. Alo na yi cho rang cho mekana ana Lotha yi ji cho lo na nte shum yak to jo, echak rang mataro cho sa, a ku zu cho sa zer jina. Kama to mi to tsolia ana sa mo jo lo jo a tha chi so ha ra ma jo. Oyi tsangre vang nte jo chi so jo khicho esüa eso phinan thüngi oyi, oyi jara a jo heto esüa. Ovüngto jo a no mothüng motsio ana class 6 jo Wokhae na thampoe yisi. Küma hoto esüa nümo thampoe yisi, oji ete Lotha yi ji jakjakro na nsanchi mata kata yicho. Küma hoto esüa nümo oyi kvüthüng matric pass tssocho jina tangki jo so na nümo ete Lotha yi jo to mmhona nsanchi sü. Oyani ji yana ayo Wokhae küma. Oyani vani lama Wokhae ta na kvütoli Wokhae yi nsana oyi tsatso kon sana to a jo ta ama kata. Küma hoji esüa na si to ti putseng piyu shungu na khaso na eho vani yamo te si rivata jo oyi hoji no yi ji mmhona shikhachi la jo. E ki jo Chungli yi ji, ayo yata ma ji Chungli tssocho. Chungli yi tae nsantacho. Kalaru vasü yi ki tham hara ma no Chungli yi ji nsantacho ji me tsso yata. Ocho na ako e nga khyo tsso ko to la to na oyi ji ha mmhona nsana na, particularly formative years, oyi ojiang jilo ji mmhona nsana na ete yi jo, ete yi nsan ji jo le phe tsso esüa ka mekana jakalo yi vo esüa ka to hanchung chitaka. Küma hoto esüa tsso ji tssova na ete motso yi lo ji Wokhae vaka la elo vana tsan elo yi nsana na ha po e va kho yi mathi ma vor mekana thampo district evan jiang ntong tsüng motso ete Lotha ji vopan jina oyi nsan ji thangka sangphi na ra ta vo ji esüa oyi nsan ji phutho va li nsan chokta lito. School, college vana to ana ncho jo Lotha yi ji na jo Wokha district poni jo esosi yani. Wokha district poni jo eji lutang je ya, mekana nti lutang je oji na esosi. Ana hothüng jo küma ete yi ji mphutho thüng jo sa ana hoji ncho jo. Catholic lo na ana nte jo kochi lo apori tssocho sa ka yi nto. Elani ki to ritava ji esüa Father Brown na introduce a tssocho ji esüa apo jo literature jilo ji elementary school, mona ite Chungli nsan jilo ji kara katok po tssola eti elama tssocho lia. Ana hojiang jilo ji interest khicho. Küma mona tsomo jilo ji interest khicho ji a ji. Ana ete Lotha yi jilo engathe chi mato jo. Elani ana school lo photen na thüng jo ayo na nzüa to panrüp to na school to a ta khicho. Osi oji thüng ji ambe. Osi soko ja. Omo ji thüng jo Catholic ma. To ha moji thüng jo jina kala ma yi nchok. Ana ji thüng jo lo chok. Kala enhünga ting ji mi zer na oji chok lamo nya chok lo. Enhünga ayo ekün vacho sa liwo ena te amo tsso li ka si kala sha. Voji mona yi sitaka ana motso li ji. Oyi hoto esüa ekhüm ji mo thüng jo to yocho. Küma kvüthüng a khyo je ra kama yicho sana ana engathecho ji jo. Ete yisan, ete yi ji jo ji li jilo e mhota jo mshenkata shenla jo le. Oyi hoji ngathecho. Oyi hoji esüa ana phara ya ma jo toli ete lo yisan to mena Lotha yi jo to khita na. Lotha yisan jo mo to. To len pana yi lo mona a ngathe to jo maja alang paja. Oyi hoji esüa ete yisan jo, ete kholo ji jena, ete community ji jena. Küma hoji esüa tsso ji tssona yisan mekana oyi ji jo oje ji tole tsa ji. Etsi na jo vesa. Oyi hoji esüa hojilo ji ete kyam tsomo ji tsola phyona tssokho. Ete kyam tsomo ji eranke jiang tssokho. Elani thor mothüng vae tssokho. Thor mothüng la thüng jo ete Lotha yi ji vekao jilo sermon yakchia, Bible yakchia to ete na engachetaka. Küma oji esüa to oji, ojen jilo na nzaya. Küma hoto esüa ete na kvüthüng ete yi ji phutho vo sana, hojiang to phuchi shop nya na. Küma hoto esüa tsso ji tssona e na ngathe si la sana ti ya, oyi hoji ngathe chi khicho. Nte na sota ko oyi Maori jiang po New Zealand. Oyi hoji to na, e na nga, oyi ji po motsünga Navajo to pronounce tssoe na. United States of America jilo. Onte ha ete tribal esüa to. Onte yisan ji mo lani ya va na to tsso ji tssona, nthin lo pa mi khi onte yisan ji po to yi phutho ko sana, me na mo ki cha jo elani vasa lo je la me chi ke chi tssona. Ana lo cha la te na ko na YouTube lo hungta kho. Ena ma loroe New Zealand jilo, Parliament jilo MP tsüka. Ombo mying jo Hana-Rawhiti Maipi-Clarke to tsa. Ombona Parliament jilo, onte Maori jipo ritso nzak ji kvütata ishe na, kvütata ishe kuwa tssocho sana, oyi hoji zesi. Ete nchümo ji jo, ete lan, ete Lotha ji sam fe sa ro che sa, jo ro, emo la niya ban jo lo. Ombona tena Kyong ka ramphu to ka lo. To ji to esüa ji tssona, oyi hoji ha chom ji ha, ete ha onte na kvüto tssotsso sana, oyi hoji esüa tssota yi ha to ji ha chom te tsso. Jipo lo myanta ji na mete lan ji ha. Osi hoji esüa, ete yisan ji ya ji ha, ete jipo myanta, ete jipo kungtsüng ji men, elani sochu pen cho mekana, etsso ephyo jiang ji, oyi jipo jilo na yale. Etsi na phyota vo unity, resilience and hospitality jiang topvü ji ete yisan jo na chia. Khüma hoji esüa, oyi hojiang ji kvüthüng ete na, ete Kyong yi ji, ete Lotha yi ji, nang kata, mong kata, sana sana jiang topvü ji hojo na chu. Khüma oyi heto esüa ji tssona, oyi hojiang ha chom ji ta ka lo to. Elani ete yi ji tona eramoren echora. Eramoren oyi, okhen, pon tssoni ro, oyi hojiang jilo ha shenta. Khüma etsi na kyo sani ko, the wisdom of ancestors and the rhythm of folk songs, oyi hojiang topvü ji ete yi jilo shenta. Khüma shiang ji topvü ji ngacheta na, ano lüm sana, ete na Kyong ba ni, ete yisan ji chok na, echok mai, eshi ga mai. Oyi heto esüa to ka khüma, oyi heto esüa tssok ji tssona, ano lüm sana, jing she sa ya jo ethamo to. Ete Lotha yi tsong lo khitamo shilo ji, ano tssona, ete Kyong Academy mekana Lotha Academy na eshi tsso mo tsso na benka na. Eshi tsso mo tssoa benka ta. Osi shi ji ete topvü gang kam tsso shi beta ka, movement. Ete movement kam tsso beta la ya. Oyi hojilo ji, ji so be sai ta na so, tsso jiang. Khüma heto esüa tsso ji tssona, ete Lotha topvü na oyi ekyo rümpi cheta la ya. E tsso poro tsso helo nte kvütata na program lia khüma to mena. Ana ha Lotha khüma, Lotha yi chüm ne lo jo ana then chüm. Osi engai kyu ton chu ma ro süsü na, elani nte topvü tsü ni, oyi e tsso poro mongkhüm mi ra ji salam tepia la. Tona ete Lotha yisan lan, sikara ka jo futu na tang, fulo na futu esüa etsso futa na tang, echan na to jilo nchüm lita vo. Dr. Witter, ombona oyi na jo nte Vankhosüng Bible College jo, ombo mi vana kita na. Khüma ombona 1885 lo Vankhosüng school e jo ji oyi hoji nung jo, benkamo nung jo student jetang to ta. Ano mi jiang shi yani je ka to le, yan je se to bito so le, student ethüm chunta benkacho. Ochun e chang se na, 146 years, nzyu 146 ki ta. Khüma nzyu 146 ke lo jo, ota ne etsa ka la ka ta. Ete Lotha Academy jo 1995 lo benkatacho. Khüma hoji pani na tssona ena nga le ete lo nzyu 30 ni ta ya. Khüma hojilo nzyu rai nung ro chu so ete ovüng ni ntsinran jiang na nchümte ji to tung bekata ka lo to je sa nkhitacho lo to nchüm ji. Nevertheless, belated khala sila na khala benkav jilo ji ana jo ete ji mmhona tssotssocho yes ka to nchüm. Mister Labi mo king hen ombona mela ete Lotha elüm ko na itak la to nchüm ba ni interaction tssota thüng ji ombona to ezocho. Khüma hoji so lam jo ko tssona, ete ha elüm tssota la literature wise, education wise, nai pa lo jo elani keto graduate level na tang ethokai ta to ro ji tssona elüm emathata. Oyi hoji sa ete na chümpo thampo tenyi na compare tssota ko tsaro si na ete khata jo. Chungli jam oyi anga mi to lo echüta ko. Etssona Chungli jam jon te no pioneers. Küma ete ji nzyu na etsang tavüng na jo nzyu taro mo harma vüngi na 1875. Oyi hoji na eran tan chenran ji shikhata mekhata iso. Küma ete no nzyu taro mosa. Onte khichüng chüngte ji ete lona tsaro maso khashi tssoka ehe tsso ehe tsso iso. Chüm tona ete to jo esütatsso ra. Khala Chüm jo oyan za yo ji tssona oyi onte ngate tsa khyongkhata iso to. Küma ete na Chakar na jo Chüm tsükona ete je esütatsso. British administration to onte headquarter jo Wokhae tssotencho. Khala nzyu enyi thüng jo Kohima shift tssotacho. Küma Kohima yo ji ha tsa geographical advantage tsongon jiang jo ji khyo ji tsükona ete lona vankhata le si tsso tona. Küma hoto sa tsso ji tsükona ete ha emmata haka khala chüngkhata tssota licho lo tosa kha nchüma ji. Ena nantam jo ana lümtsala ete tisha besai tena khüng chüngri mi na ete elam tssotae lika küma hoto sa ana nchümo ji jo enünga ete Lotha yi na kako kvütata ira ta tssosana ojiang ji tsari khi otssotae ra tssona to kako la to jiang ji inventory. Singta kha pesa to ana lümtsala. Oyi hoji sa ana ha ito mo jo khaetaka documentation and literature. Oyi shi sa ete pyimtsümotsüi motsü jiang, folk songs mekana lores jiang. Oyi hoto sa jiang ji ete pyimtsümotsüi tsakhi ti. Ena khen tsa to ro je sa poetry to khen tsa ji mo ji mo professional tsa. Tole hoto sa jiang ji topvü ta to record tsso ye. Küma oyi shi san cheng ha ete na graduate are jiang mo bo ya tsa oyi kako release tssocho lo engate tssoko epiala. Küma shiang ji tüli khi tssota ya moji ete na nchüm ha ete na ya oyi thamthamta ete na ya oyi ekhyurüm pita ete na ya. Oyi ji sa jilae la khito ntsinta thüng wei so oyi mo MA level la tang post graduation level la tang chingtaka. Enünga ni ete lo graduation level jilo ya. Küma hoto sa tsso ji tsükona ranto tsa ranto tsa ha chüngkha ve thalaki. Küma na lo than ntsinran kako eran ti notsso api moji jo ete kyong yi na echi na ha mona khala ete kyong yi na kako eranta le to oyi hoji sa notsso api moka. Küma hojilo anha penkae ji jo ete Lotha yi na chen chen tsso ji tsükona oyi first aid lo khala jito koje jito ko ha atha te anra ha. Küma e politician e sa tssona jo kako eran ji etsong ya ntsso ji je sa chüma ji to lia Lotha na kako chüngkha taera particularly ana tsso moji jo college pang tae jiang oyo jiang jo te mo mo te tssotsso jo sa jo te chüm ya kako eranta mo tsso ji. Oyi nonga tsa na khyota enünga orange na küma modern adaptation ji ta la khi so. Küma tosa ete lo tham khito tssota digital form. Küma enünga te president na razo moji jo oyi YouTube la ha theji na etso matso moha yita. Tosa to küma hojiang ji tüngkhata tssota ve thalaki. Oyi ji sa no mo ovüng tsso jo ete na school jilo rakhatala. Khala school lümpen khata early formative years ngaro jiang ji hojiang jilo ji ete Lotha pheri tele sa tongto sona hojiang ji khikhi sokha pekhata sarbo onte na kvütang school wo sona nchüm le tssotsso ro ngaso khata bo otosa. Küma ana nte azo moji jo okho oyi sa ete. Te to vüchi azo moji jo ete na tsüshi sa program khita jo ete Lotha yi ji preserve tsso epa tsso te me. Khala innovate tsso lo khi ji kharang to to vüchi mana. Küma tosa oyi pota tang ji ete Lotha yi trajectory kvülo sa na kvülo sisita la tang nchüm na ayo. Ana jo etole tole olan motsa jo yanta je oyi hoto sa tsso ji tsükona ovüng tsso jo ete ji ha na motsü tapo ji sa English yansi je English ji ha tsa engate tüngpa tae pia na oyi hoji sa kvütata English lo proficient mekana oyi fluent tssosana oyi hojilo Echo ja success ja to hai tena yangte ta, kama official language jiang English tssoji tsükona jiang khütana sicho. Enyo to jo ete liphong jo national language jo Hindi ji. Kama kvüta Hindi ji mhona jasana Indian khiroa tssoji ta, maybe South India jiang to yakha jo. Hoto sato kama Hindi ji phyotoka etala. Oyi hoto sato khala shi yisan nishi, ete yi ji mejo sana tona ete no empen chutso kama tsükona importantly ete Lotha yi ji, ete culture, ete jüli jilo rakhao ji tsükona oyi hoji etsina jo heartbeat tsso etelale. Tora ete jomina lümbüm thotho torana ja, kama ete jensolan ji ete Lotha yi ji tsso etelale. To tssona oyi olan ji kvülo yita sana, oyi hoji kvüsopji lo yika. Ana ete Chief Minister advisor vansi Angami programme lümthenala. Kama Angami shiang jo programme topvü ji onte yi Angami Tenyidie na khitala. Kama hojilo apology hani tena oto jo shi kvüto jilona oni oto khitala. Kama kvüthüng sana jo ete Lotha programme zena etsina khitala. Kama nonghori ekhae jiang thüngi shi jo kvüthüng sana jo etsina khitav. Khala Lotha ethelanyi to rana topvü ji ete Lotha yi tai na khitasi English shi jo ayo, oyi hoji ha aze ji jo ntsang ji. Oyi to sato ete ji jone ethan mekana yanlo ethan approach ji khi etana lika. Kama ete khayanro jiang ta jo etsilona Hindi ja master tsso etana lia, khala ete yi ji mejo etana lika to ji ntsang. Oyi ji samo ana phyomo ji jo, lastly, ete ji ete yi ji ekhümjiang nsantasi. Ekhümjiang nsantasi to ji ntsangna osi ete shom lüktathüng tssole, elani yiro ete ki chüngi tssole mekana ete kholok chüngi tssole ete yi ji ekhümjiang nsantav etelia. Oyi ji sato ete esopvüi jiang na ete ngaro etsoe jiang ji ete yi nsan tssona oyi lümbüm mejüngpvüa, oyi hoto sato onte ji thüngi shi pilanji etelale to. Elani khito enhünga na jakhara tav ji sa ete scholars, oyi enhünga ete scholars tssov, ete writers jiang tssov, oyi lümbüm tssonyane chümpoa li tssota etelalika to a nchümala. Oyi ete yi ji preserve tssoji ya ja mekana oyi hoji tssoji sa ana risiri lana to mena ete culture jonpo jovala to esang tssoji tsükona. Oyi ete hojiang jinjüng le jang ji ta oyi li tssorata. Jine yolo prorovana. Ana phyo ji jo, oyi ji jo mother tongue to tsala. Father's tongue to tsa, mother's tongue. Kama to sa tssoji tsükona eloe eboe nte responsibility nte shangshang osi nte echang eli elüm jiang opvü tsso pvüyong nte, kama sana eloe pvüyong. Vanra ete ngaro ji soa penkav tsükona ji ete Lotha yi la opvü tsotso elhi ji lito a nchümta yika. Kama oyi to sa nte na eyievo jikhi ana oyi nte ni nga na tssomo ja ji ana tokasi to a nchüma yi tssoha, tolia nte na eyievo ji jo ne yanthae la niyiro montso to. Oyan jilo nochonte ami chonsa. Oyi khotsena jo yantsonte penika. Tolia nchi mechoro nana pete, phosok mena pete, ana nchüma yo jilo ete kyong, ete Lotha kete mishi ji. Oyi zanchila ete ralia, ete zanchi tssola ete ralia, kama nchüa na 20, every month choro akvü hazar tarü to yika. Osi hoji jo nzyu emi tssona tssola, kama nzyu eni thakna jo 2,40,000 contribute tssola to hoji a tso tena chakaro tepiana eshin pechenala. Khala lishop ji yiche topvü tsükona choro lo tsa tsa karate nte piana to sena ezo pepo yita tssores kato nchüma eyojila. Kama hoto phyosi helo eramoe myocho yita matssosona. Nte ha choro lo tsotso pini tssov ana ha jang lika Ao rochu mekana Lotha rochu jao jao jang le jang tsükona ana ha choro te a thichi ha loto. Choro lo tsara tsara te ete lishop onte rangjan ni te zhasa tevo ete Lotha nangka kvüvo ete Lotha Academy jo kvütata tsükarangkata, kvütata nzanchi sovata yi tssoji to. To hoji nchümri nochonte a yi ji janla thakla, hemata montso.